चलो, हवेर वई गया, अबे घोड़ी ने साफ कर दूं बढ़िया। कदी हांज हुदी कोई लाड़ा वाते बुकिंग करावा आई जावे तो। इधर चला मैं, उधर चला, जाने कहाँ मैं किधर चला, मैं फिसल गया, घोड़ी ने लात मार दी। का राधेश्याम जी थे ज कई घोड़ी वारा? हाँ, मूं ज हूं, कई काम? मां नानो है न लिपण, वेरो विवाह है नी, तो घोड़ी करनी। अरे बिल्कुल, घोड़ी बुकिंग कर लांगा। कतरी तारीख री करनी? तारीख है उतरता वैशाख री 30 तारीख। का नानो तो हाल छोटो है ने, घणो वेगी विवाह कर रहा नी। अरे यो थोड़ोक नानी थड़ी रो है नी, अणती असु लाग रू। यूं तो यो 21 साल रो वई गयो है। तो उगलावेगा भी 30 तारीख रे दन ज के? हाँ, उगलावेगा 30 तारीख रे दन 4 बजे तक। ने फिर हवेरे 8 बजे वरात लेन जाणू ज। का वरात में तो घोड़ी कोनी? हाँ, वरात में भी है नी यार, तो लिया जो वरात में भी। मारे हिसाब में तो राते वां ज रुकी जाजो, तो हवेरे वेगी उठीन ले लीजो। वो तो सब ठीक है, पर वरात कणी गाम जागा? वरात मारी कंचन खेड़ी जागा। दोई जगह रवे ने कतरा पैसा लोगा? हाँ? पैसा दज्जो यार थे 20,000 रुपया। अरे 20,000 री क्या बात कर रहा हो, तो ओचिरो तो 5,000 में वई जागा ने। दादा, 5,000 में नी वेवे, जमानो मूंगो वई गयो। मैं न्याती नी कंचन खेड़ी पिकअप में भरी ले जाऊंगा घोड़ी ने, तो डीजल भी मूंगो वई गयो। अणती चाहिएगा पैसा। अरे पर मूं भी ज्यादा से ज्यादा 7,000 दई दूंगा, ने कर लो बुकिंग अबारे ज। ए लिपण, बईन देख ले घोड़ी था जमी री कि नी जमी री। हाँ। मार तो बढ़िया जमी गी। वा, अबे हेठे उतरी जा। हाँ। वा तो फिर 7,000 में डन। अरे नी, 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 मूं जतरा नी घोड़ी दिन कमाऊं, अतरा तो मां जेब ती लाग जावे। अरे, 15,000 तो देना स पड़ेगा। देखो, मैं तो खुल्लू कई दूं थाने, 7,000 रुपया दूंगा, वेरती ज्यादा नी दूंगा, थाने पूर्वर तुए दई दो नितवा। वा देखा, मूं एकला में डिस्कस करी ना हूँ। अरे यार, मां कन नी, 30-31 तारीख में बुकिंग क्यारी कोनी, तो 2-3 दिन बाद है जो 30-31 तारीख, अन ती मन कर लेनी चाहिए। रुपया भले 8,000 रुपया ले लूंगा ना ती मूं, पर ये देगा कि नी देगा यार? चलो पूछू सरी, 8,000 में मंजूर वे दई दे। देखो मूं 20,000 पे थो, 15 पे आयो, 15 ती अबे 8,000 है मारा, 8,000 देता हो तो अबार बुकिंग कर लूं मूं। चलो वा ठीक, कर लो बुकिंग, पर बाद में बदलजो मती, हाँ। अरे का, एक बार जुबान दया बाद कदी नी बदलू मूं। वा चाल लिपण, हाई दऊं कई थणा ने? नी, रेन दो हाई अबार। वा मैं जावा। देख्यो, मूं कतरो होशियार हूँ। 5,000 री घोड़ी 8,000 में कड़ेल दी। कई घोड़ी वाला राधेश्याम दा थे ज कई? हाँ, मूं ज हूं, कई काम? अरे, उ मा भई रो विवाह है तो घोड़ी करनी थी। कतरी तारीख रे है? 30, 31। 30 रे दन हांजे 4 बजे उगलाणो है, 31 रे दन हवेरे वरात जागा। नी यार, 30-31 रे मारे बुकिंग है। अरे मारी बुकिंग कर लो, वहां भी कैंसिल करी ने। मन चाहा पैसा दूंगा। वी दोई भाई जो है न्या भी, एक तो लंबो पीला कलर रो ने एक ऊ छोटो लिपण। वी दोई भाई है, पर जाई ने हर जगह ना, सोरा पप्पा व्यवहार करे वी। हाँ, वी ज था का? वी हर जगह जाईन सोदू वणे रा। पेला बस वाला ने वणे दो, सिंतरा वाला ने वणे दो। अबे थाने वणे दो। वा, मु तो जाऊं थानी बुकिंग है तो बे। अबे नगे पड़ी मन मु कतरो बड़ो बेवकूफ हूँ।